Тані быттьӧ весиг сьӧлӧмыдлы долыд. Кӧджпомса интернат быттьӧ ичӧт государство, а олӧны тані зэв шань войтыр. Куим сёысь унджык морт, медся ичӧтыслы 4 арӧс, медыджыдыслы 45. Быдӧнлӧн аслас диагноз: психиатрия, шӧр да сьӧкыд форма, аутистическӧй висьӧм, челядьлӧн церебральнӧй паралич, генетика серти торкалӧм. Эмӧсь и бать-мамтӧм челядь, и найӧ, кодъяслӧн родительяслы быть ковмис воны татчӧ отсӧгла. Кольӧм во тані восьтісны вермытӧма челядьлы лунся группа. В интернате сегодня у нас пять жилых. Интернатын миян вит олан юкӧн: ӧти ыджыд челядьлы, нёльыс верстьӧяслы. Уджалӧны медик, велӧдысь, кагульнича, психолог, логопед, физкультура инструкторъяс. Татшӧм челядьлы колӧ ыджыд отсӧг. Талун интернатын эм ставыс олысьясӧс бурдӧдӧм могысь. Ас лаборатория, физиоприборъяс, водолечебница да весиг спелеокамера. Медицина юкӧнын психиатр, невролог, терапевт, педиатр да паллиативнӧй медицинаын бурдӧдысь. Кор колӧ, челядьӧс нуӧны юркарса больничаӧ, овлӧ, мый и врачьяс волӧны асьныс. А татчӧс специалистъяс пыр велӧдчӧны выль методикаясӧ. Колокольчик я беру, поздороваться хочу. Дин-дон, дин-дон, поздороваться хочу. А тайӧ паллиативнӧй юкӧн. Тані олӧны челядь, кодъясӧс торъя ёна колӧ дӧзьӧритны. 40 ныв-зон, колана оборудование, процедураяс отсалӧны кокньӧдны челядьлысь дой да козьнавны неуна радлун. Уход осуществляется круглосуточный медицинский. Ми челядь бӧрся видзӧдам сутки чӧж. Медсестраяс, ичӧт персонал, ставӧн дӧзьӧритам. Тайӧ челядьыс ветлӧны тшӧтш детсадйӧ. На дорӧ волывлӧны велӧдысьяс, ворсӧдӧны. Тадзи олам. Татчӧс олысьяс водзмӧстчӧны тшӧтш и спортын. Тайӧ пауэрлифтинг, бочче, лыжи. Ветлӧны и бассейнӧ. Тренер отсӧгӧн пырӧдчӧны быдсяма сикас вермасьӧмъясӧ, весиг ставроссияса да йӧзкостса тшупӧдын. Со Алёна Процык, сьӧкыд атлетикаын мирса чемпионка. Аньлӧн абу нин ӧти зарни медаль. И быд татшӧм козин татчӧс войтырлы вайӧ радлун. Они более уверенно себя чувствуют. Челядь лоӧны смелӧсь. Быдӧн ветлӧ да петкӧдлӧ: со кутшӧм ме ён. И сюсьджыкӧсь лоӧны. И тайӧ челядьыс миян быдлаын. Удж, художественнӧй самодеятельность, спортын зэв водзмӧстчысьяс. Быд группаын эмӧсь кагульничаяс, мый индӧмаӧсь торъя челядьлы. Адаптивнӧй программа серти ныв-зонмӧс велӧдӧны овны йӧзкӧд. Тайӧ и кытшалан гӧгӧртас, и Монтессори система, и сьӧмӧн вӧдитчӧны. Творческӧй котыръяс петкӧдчӧны чужан сценаын, пырӧдчӧны вермасьӧмъясӧ. Республикаын медводдзаӧн интернатын уджалысьяс пӧртісны торъя методика, шыладӧн бурдӧдӧм. Тадзи и артмис Орф-оркестр. В основу угла и лежит это движение. Методикасӧ подулалӧны движение, сёрни да шылад. И ми некор ог шуӧй: эз артмы, ми ог кужӧй. Тані вермӧны ставныс, и медшӧрыс, ми импровизируйтам и пыр вӧчам сійӧ, мый кужам. Колана эмбур босьтӧны республикаса бюджет да грантъяс отсӧгӧн. Эм и бур йӧз, кодъяс воӧны отсӧг вылӧ. Шуам, кольӧм во Санкт-Петербургысь мужичӧй ыстіс интернатӧ 500 сюрс шайт. Тайӧ сьӧм вылӧ ньӧбисны небӧгъяс, весы да паллиативнӧй челядьлы эмбур. Водзмӧстчӧны и попечительскӧй сӧветӧ пырӧдчысьяс. Торъя пай пуктӧны волонтёръяс. Найӧ и гӧгӧр весаласны, и челядькӧд ворсасны. Это такие большие добрые друзья для нас, с большим сердцем. Тайӧ миян бур ёртъяс. Миян оз век артмы ставсӧ вӧчны ас могъясӧн. И волонтёръяслӧн отсӧг ёна колӧ, и ми век радӧсь выль ёртъяслы. Медся кокни торъясӧ челядь велӧдчӧны тӧлысь, а мукӧддырйи и воясӧн. 18 арӧс тырӧм бӧрын найӧ вуджӧны верстьӧяслы юкӧнъясӧ. А тані найӧс велӧдӧны нин профессияӧ, эм кӧ татшӧм позянлун. Ӧд быдӧн на пиысь, диагноз вылӧ видзӧдтӧг, вермӧ овны кыдзи дзоньвидза йӧз.